Дёрт тайпа къатынгиши оьзю жагьаннамда болагъан. Биринчиси, ол къатындыр, оьзюню тили узун. Эрине тил къайтарагъан къатынгишидир. Сёйлейгенде де бир эрши кюйде, тил къайтарып эрши сёйлейген къатынгишидир оьзюню дагъы эрине. Гьалиги заманда тил къайтармайгъан къатынгишилер нече де аз. Сёйлейгенде де эрлерин сан этмей, не зат гелсе авзуна, ойлашмай сёйлеп къоя. Валлагь, шу адамны эргиши намусуна тиерменми деп айтып, яда бир башгъа эргишилер бар заманда шону, шоланы арасында бираз учуз этермен деп айтып, шу затны ойлашмай, не зат тюшсе де сёйлейген къатынгишилер нече де кёп бар, къардашларым. Булай болгъанда уьйдегилеге де насигьат этип англатмагъа тарыкъбыз. Валлагь, Пайхаммарыбызны шулай гьадиси бар: Аллагьу Таала шулай къатынгишилени жагьаннамгъа гийдирежек, оьзюню эрине тил къайтарагъан, дагъы эрине не зат тюшсе де сёйлеп къоягъан къатынгишилени деп, шолай арив насигьат этип англатмагъа тарыкъбыз. Экинчи къатынгиши, ол къатындыр, оьзюню эрин гюч етмеген затгъа гюч этеген. Гьали гюч этмей, оьзю эрини затына сабурлукъ этип, нече касип болса да турагъан къатынгиши женнетдейди. Амма эрине, шо мен айтгъан кюйде: «Валлагь, сен булай ишле, гьали сен уьйде токътама, халкъ да ишлей, сен де ишле», — деп, яда эрине гюч этип: «Валлагь, бар бу ишге, о ишге бар», — деп, шолай гюч этеген къатынгиши жагьаннамда бола. Эрини гюч етмеген затгъа гюч этемсе. Уьчюнчю къатынгиши жагьаннамда болагъан, гьали бугъар арив тынглагъыз, ол къатынгишидир, оьзюню ят гишилерден гьарам этген, Аллагьу Таала гьарам этген санларын дагъы яшырмай, ачып айланагъан, ва уьйден чыгъагъан заманда да арив кюйде гюйленип, арив ийислер себип, яда шулай арив гюйленип чыгъагъан къатынгишилердир ягъагъа. Аъазаналлагь, бугюн бизин Къаягентде бир 70-80 проценти десем де шолай ялгъан болмай, ягъагъа чыгъагъан заманда Аллагь гьарам этген санларын да яшырмай. Ондан да оьтюп, динни юрютеген къатынгишилер де бар, кёплер билмей этемсе де ярай. Къатынгиши ягъагъа чыгъагъан заманда гёзлерин тюрлеп яда оьзю бетин тюрлеп, арив ийислер, духилер себип чыгъагъан къатынгишилер де бар динни юрютегенлени де арасында. Къардашлар, ярамай, къатынгишиге ягъагъа чыгъагъан заманда арив духилер себип чыкъмагъа да ярамай. Гьарам авратынгны ачыкъ этип, шо кюйдеге де чыкъмагъа да ярамай. Шолай чыгъып къалса, шо къатынгиши билсин, оьзю Аллагьны ачувуна, Аллагьны ачуву шо адамгъа гьалал боладыр. Аллагьны ачуву гьалал болгъан адамны ери, Аллагь сакъласын, жагьаннамда болур. Дёртюнчю къатынгиши, ол къатындыр жагьаннамда болагъан, оьзюню дагъы ою ёкъ, ашап, ичип, юхлап, дагъы бир затдан да гьайы ёкъ къатынгишидир. Я ону гьайы ёкъ намаз къылмакъдан, я ону гьайы ёкъ Аллагьгъа ибадат этмакъдан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сюннетин юрютмакъдан, я ону гьайы ёкъ эри оьзюне айтгъан затны юрютмакъдан. Она шолай къатынгишидир жагьаннамгъа гиреген дёртюнчю къатынгиши. Кёп къатынгишилер бар, къардашларым, гьали ашама да болса оьзлеге, турма арив уью де болса, юхлама да болса, дагъы бир затдан да гьайы ёкъ. Я буланы намаздан гьайы ёкъ, я буланы эрини айтгъан затларын юрютейик деп, о затдан гьайы ёкъ. Шо ашап, ичип, оьзюню чархы не сюемсе, шону юрютме де юрютюп турагъан къатынгъа